Hello everyone, welcome. Ang khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer tong. Ang tini sakhnanai bo video belief system, khathoimo. Khathoimo betha ktor se, khathoimo tong hai se khe chung jekunu jaga pho success ongmai ou. Ang bo khathoimo no ang tini keha kaibo mani sakhnanai, sakhnanai khathoimo ni ortho. Khathoi hai khe chung bekhe successful ongmai. Keha chraisa bung khe tini aeroplane ka ye thang phuska. Aeroplane ka thang se kma thala. Je somoi aeroplane bisa ye koduga thangpai pore khe automatically je somoi aeroplane bi tong pho, kma phi aeroplane automatic control khe ma nosto ong thang phuska. Control khe ma nosto ong thang khe joto bo kripai ha pho. Kripai ada le thik, mane ada le fit ong no song pai ta pho, klon tui rao ong khang rao apa khe sa abo de khe bai kupai ha phuska. Mahala, abo ni khe ongphu khe kma thala. Bo chraisa khe bo aram khe se newspaper kma kma pore, games rao se thung tong pho bung khe ska. Games rao kma rao thung se anando kroi pho. Hingkhe kma hala, ada brouh khe ta ekdom kripai se kom ya sanai se mai si ya pho. Ma sanai se kroi ya pho, asuh khe kripai tong se pho bung khe. Bung khe aeroplane se bo nukha saka bi tong pho se nosto se ong thang khe sbo kri ya tong ska. Arpho bo chraisa khe kma phi ekdom kha khe newspaper la se pore phi se, games rao se, video games rao se thung tong pho anando kroi, wana chinta kroi. Mami khe abo dosima pho khe kma, pilot bai sa pho, khe abo tawana, tawana study, ang chesta khe tong, kuno din nosto ong ya, kaham no ong nai, hing sa pho do. Arpho sa pho, arpho bini kripai tong pho, kma khe hota khe nosto ong thang mi, ong thang mi sa khe ba ska de. Hingkhe kma la, last khe kma la brang, bo aeroplane uchih control khe mo sna ham, hamphi tha, hampai pore khe uchih landing khe ya pho. Landing khe pai pore khe, keha bura bo chraisa no thangsung ha pho. Mami bini le bo sa, bo aeroplane control ni nosto, abo control khe ma nosto ong thang pho, bini kri se imang khapai tong, nung le kma bekhe akhe newspaper pore jonja kroi khe kri ya ongphi tong, thangsung ha phuska abo bura. Maisa, mami nang kri nai nang phere. Bo chraisa kmaisa. Mami ang ba kri phi ni, mami khe bo aeroplane nang bu chalao ya, hingkhe chalao nai se alada tong, abo chalao nai se snam tong, hingkhe mami ang kri, mami khe ang kri ya, ang ma khe mai nai. Mami khe bo lai ni kam ya, chalao nai ni kam se, driver ni kam se bo le, aeroplane pilot ni kam se bo le. Brang se sa tong, tawana di kaham se ong nai, tawana di bo pathi ong nai, are se sa tong khe nung ma kri nai nang. Mami khe ang khathoi ou. Mami khe bo je sa tongnai, bo le aini mpha se. Bo le aini apa se, bo le aini mpha se, aini mpha se, bo plane pilot chalao nai ha le. Mami khe aini mpha, jori se bo plane nosto ongmo khe na, keha no pho bacha ya pha, ano keha le bacha nai. Abo ni khe ang khathoimo tong. Bo ni sari kma phi, chung bo khathoimo se ktor nai nang nai, asuh no chung khathoi nai, asuh no chung kma success mai nai. Rom ni jekunu samung nang ta hai se khe kma phi nang khathoi ni nang nai. Asuh no khathoi di, asuh no khathoi ye tang di, asuh no nang confidence tre bare thanai, confidence rao nai kma, tre kha tor ye samung tang nai, kha tor ye jori se samung tang nai se khe jekunu samung pho chung successful baba khe tang mai nai ma. Abo bo rao kma khathoimo ktor nai nang nai, jekunu samung tang di, nang khathoi ye kaham khe snung ye confident, mane kha tor ye samung tang sa di, jekunu samung pho ong tho, abo ni khe ta hai se khe 100 percent jekunu samung pho successful ong nai. Jori se nang khathoimo kroi, khathoimo kroi se kma phi, 100 percent doubt ong nai, doubt mane kma phi doubt phai ha mane kma failure le 100 percent sure. Abo bo rao kma doubt tang sa di, khathoimo no se ktor khe di, asuh no nang khathoi nai, asuh no tre nang confident bai khe samung tang mai nai, kha tor ye tre samung tang mai mo bai. To bo kau kma khna tho, ang se khe joto no share khe sa di, asuh no nang share khe nai, asuh no nang chung buskang wo yapri se lai mai nai. Hingkhe joto aini bo video no like khe sa di, asuh no nang like khe nai, asuh no nang, asuh no aini tre khaphang khaba sa nai. Bo ni khe tre video kaham kaham sa nai bo panda. Hingkhe tre nang joto aini bo video no subscribe khe sa di, asuh no subscribe khe nai, bo ni khe video kaham kaham nang tre bilis kang mai sa nai, bilis kang no sa nai. Thank you joto salgang.